Аԥсуа бызшәа ажәлар рҭоурых аҭҵааразы ижәытәӡатәиу ахыҵхырҭақәа иреиуоуп. Уи арҵабыргуеит ажәақәа рышьақәгылашьа, урҭ зхылҿиааз ажәытә ҭоурыхтә шьаҭақәа. Абызшәеи аҭоурыхи рхеибарҭәаара иазку алекциа еиҿкаан Адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аԥшьгарала. Уи мҩаԥигарц ааԥхьара ирҭеит аҭоурыхҭҵааҩ, Омар Беигәаа ихьӡ зху аҳәаанырцә иҟоу ҳџьынџьуаа рҭоурых амузеи аиҳабы Џьамбул Инџьгьиа. Аԥсуа ҭоурых иагәылацәаху, иаҳҳәап, ажәақәа, еиуеиԥшым ажәеицааирақәа, убарҭ раарԥшра, реиҿырԥшра, сара афилологиа сагәылалаӡом. Исҭаху абызшәеи аҭоурыхи шхеибарҭәаауа убри аарԥшроуп. Абызшәа, ажәақәа рышьақәгылашьа шԥаҟоу? Иҟоуп ихадоу, аԥсуа бызшәаҿгьы убри бзианы иааԥшуеит, ашьҭыбжь еиҭаҳәара, звукоподражание ҳәа изышьҭоу. Иаҳҳәап, аӡӷабцәа ижәдыруеит, ахьурӡы иҟанаҵои, ахәаҭа-хәаҭаҳәа еилашуеит. Амни иахылҵуа ашьҭыбжь ҳҳәоит. Аԥша, амшын. Аԥсуа бызшәа иаанарԥшуеит аԥсуа жәлар зхысыз рҭоурых аетапқәа зегьы-зегьы. Шамахамзар ажәа анцәырҵыз жәаатәи шәышықәсазоуп, Шамаха ҳәа иҟаз ақалақь анцәырҵ, иахьатәи Азербаиџьан тәылоуп уи. Убраҟа иумоуазар, еиуеиԥшым амаҭәарқәак, ҿыҩрамаҭәа, ацәарԥшӡагақәа уаҳа џьаргьы иуоуӡом ауп иаанагоз. Аԥсуаа убра ицаны ихәаахәҭуан, акы ааргон, иргон, ажәакала. Иаҳҳәап, ажәа каамеҭ ҟалеит. Каамеҭ иԥшӡоуп. Иабантәи абри ажәа? Иҟоуп еиуеиԥшым агәаанагарақәа. Иаҳҳәап, актәи, Мысра, Египет, иҟан аҭыԥ Қьемеҭ. Мысреи аԥсуааи жәытәнатә аахыс еидҳәалоуп, ижәдыруеит. Насгьы Қьемеҭ ҳәа иашьҭан адгьыл еиқәаҵәа, чернозём дара рҿы. Иҟоуп даҽакы. 1910 шықәсазы комета Галлея ҳәа ицәырҵит. Дырмит Гәлиа уи иазкны ажәеинраалагьы иҩит. Усҟан адунеи даара иацәшәеит, абри аҵыхәа аманы егьины иҟоуп, 75 шықәса рахь знык ицәырҵуеит. Иара аситуациа игәылнаршәеит, иара ажәа ахаҭа комета аҟынтәи ауп иахьаауа, каамеҭ. Аԥсуа-абаза конгресс еснагь акультуратәи, асоциалтәи, ауаажәларратәи проектқәа адгылара рнаҭоит. Ирацәоуп рхатә аԥшьгарақәагьы. Урҭ иреиуоуп ҵыԥх иаԥҵаз аетнологиатә лекциақәа рцикл. Аԥсны урҭ азҿлымҳара бзиа анроу, сынтәагьы ирыцырҵарц азырыӡбеит, аҭоурыхтә тематика иацәхьамҵкәа. Адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ианакәзаалакгьы аҭоурых иадҳәало, ҳкультура иадҳәало, ҳдоуҳатә ҭынха иадкыло алекциақәа мҩаԥнагоит, убарҭ азҵаарақәа аҿлымҳара раҳҭоит. Убыс ҵыԥх иҳаӡбеит, Марина Барцыцԥҳа аетнографиа иадҳәало алекциақәа мҩаԥылгеит, даара аҿлымҳара аарҭеит ҳахәаԥшцәа. Сынтәа Џьамбул Инџьгьиа дааҳаԥхьеит, иаргьы иаразнакала адгылара ҳаиҭеит. Иахьа раԥхьатәи алекциоуп Џьамбул араҟа имҩаԥиго. Иргәаԥхап ҳәа сгәыӷуеит ахәаԥшцәа. Аинтерактивтә лекциа иаҭааз гәахәала адыррарҳагатә процесс рҽаладырхәуан. Зҵаара-ҭаакла иҿыцу азнеишьа аҭаны, ирлахҿыхны еиҿкаан уи. Аҭоурых анҭуҵаауа, еиуеиԥшым ахыҵхырҭақәа ухы иаурхәоит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зегь раасҭа ижәытәу ҳәа иԥхьаӡоу абызшәагьы. Аԥсны аҭоурых ҳалацәажәозар, иҟоуп аҳәынҭқарра дуқәа, ас еиԥш иҵаулоу ҭоурых ду змам, иахыҽхәар. Раԥхьаӡа ауаҩы адунеи данаақәнагалаз инаркны, ажәытә хаҳә аамҭа, апалеолит ҳәа ҳзышьҭоу, иахьа уажәраанӡа акультура ҿыгҳарақәа, археологиа ҳгозар, ихеибарҭәаауа иаауеит. Уи аганахьала ҳазыгәдуунгьы иаҳҳәоит, ҳҭоурых азқьышықәсақәа иргәылсны иаауеит ҳәа. Ажәытәан ирҳәоит, 500 шьҭыбжь иреиҳан ҳәа аԥсуа бызшәаҿы. Иахьа ҳхаҿы иаҳзаагаӡом, зны-зынла оумашәа иаҳбоит, уи мцызар ҟалап ҳҳәоит. Иахьа заҟа шьҭыбжь ҳамоуи? 62. Заҟа нбан ҳамоу? 64. Уажәшьҭа ҿырԥштәык шәзаазгоит. 62 еиҳаны иҳамоуп ашьҭыбжьқәа, аха анбан дыргоуп иҳамам. Иаҳҳәап, ҿырԥштәык аҳасабала. Иҟасҵеит. Аи, ишәаҳауеи шьҭыбжьыс? Ҳахәлымшәы иҭоуп. Аи. Аи, иҟасҵеит. Иҟасҵеит, ҟа исымҳәаӡеит. Ашьҭыбжь ахаҭа аԥсы ҭоуп иахьагьы. Ҳа иҳазгәаҭаӡом, аха анбан дырга ахьамам иахҟьаны уи ашьҭыбжь ахархәара амаӡам аҩыраҿы. Убас еиԥш иҟалеит егьырҭ ашьҭыбжьқәагьы. Иахьа анцәа иџьшьаны, Бзыԥ аганахь иаҳа еиҳауп ашьҭыбжьқәа Абжьыуаа аганахь аасҭа. Уи абызшәа иамалуп. Иаҳҳәап, ахы ҳҳәоит. Ахы, уи ихы, ахы иҭҟьо азыҳәаны, аха ажәытәан аҳәашьа хазын. Уи абызшәаҭҵааҩцәа иаҳа ирдыруеит, уахь саалом, акы заҵәык аиҿырԥшра. Цаԥшь ду иҳәеит, амра. Иара ажәа ахаҭа ишәанаҳәоит изеиԥшроу, иҟанаҵо, инанагӡо. Хааба иҳәеит аҵх азыҳәан. Кеи аџьма. Шьапажә иҳәеит амшә. Иара шьапажә амшәгьы, амшә иаанаго имшәо ауп. Ишәаӡом. Имшәо, мы мапкратә формоуп. Ацәымш. Аиҳабы ари ацәымш, абчара ҳәагьы ишьҭоуп, даҽакала ашәарыцаҩ ӷәӷәа, ижәдыруеи? Даара иразны исыдыскылеит, избанзар раԥхьатәи ԥышәароуп, ахаангьы сара Џьамбул Инџьгьиа иаԥхьарақәа, иеиԥыларақәа рҿы схала смырхәӡацызт, сақәымшәаӡацызт, аха издыруаз, сандуи сабдуи, нас аԥхын санырышьҭуаз, есымша абызшәа агәыблра ахьыскыз, ахы ахьыҵысхыз, исаҳақәаз, издырқәоз зегьы даара ирацәаны исаҳаит. Иара ҵабыргны ишыздыруазҵәҟьа акәзаарын ишыҟаз, сыхгьы аласырхәит. Сара сшақәымгәыӷуаз, даараӡа зҵакы здыруаз абызшәа ахаҭа аетимологиа иаҵанакуа жәытәла, ҿатәла, асҵәҟьа издыруа рацәоуп ҳәа сгәы иаанагаӡомызт, оумакала сеигәырӷьеит, избанзар азҵаарақәа аҭакқәа рыла ишьақәырӷәӷәартә иҟоуп. Уажәраанӡа сҩызцәа, сықәлацәа абри, абри атәуп ҳәа анрасҳәо сыгәра ргаӡомызт, аха иахьа схала исаҳаит. Имааиц иара ахаҭа ирылшозар иааип ҳәа даара агәыӷра сымоуп, избанзар даараӡа иҷыданы иугәаԥхо информациа зҵоу лекциақәоуп, оумакала ҭыԥла, ҳара Аԥсны ахи аҵыхәеи ҭыԥла, жәарла, маҭәарла, џьарла зехьынџьара нас ирацәоу акәама-ҵама рацәоуп ари иаҳзаԥхьо илекциақәа рҿы. Уи зегьы изаҳауа аҭҵаара, абри агәыблра шьҭимхыр ҟалаӡом, ихаҭа игәцаракны измоу ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар сара ушьҭа ибжьасыжьӡом. Зынӡа ацикл иҭагӡаны иазгәаҭоуп еиуеиԥшым алекциақәа рымҩаԥгара. Урҭ рахь алабашьа аԥсуаа ртрадициатә культураҿы аҵакы атәы еиҭазҳәо, иара убас аԥсуаа рметрологиа, ашәагаатә система ахархәашьа амаӡақәа аазыртуа. Алекциақәа рхы рыладырхәыр рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.